Niha, romza'ru õ ré hâiwa hã, hâiwa hã, e poto te, poto pipa te. Ora ri õ na pré ri hã, waru da hã, siwi umjâ. Te siwi morro wa'rĩ dana. Te siwi morro wa'rĩ dana. Si ubi ta za, te aibâ te si, na si sitop su wa. Aibâ te ta re si mutira. Mopé, niha. Ĩwahuri ba ye te mopé. Be so sa me ho tu ba. Sô wahu. Cuk, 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 cuk. Ma ne bo tinari, ne bo hi, tinari wa ma, ma hã ma. Wari di sitop su wa ma, wari da ne. Ai ta si za. Te niha tera si wa, wa ma. Mopé. Pe wari tu mro wani di ta. Ta za. Tu, cuk. Cuk, cuk, cuk. Are, niha ba ti monho ni, wari uptabi di. Tô, marĩ wa za, marĩ wa, wa za tô da ri. Tu moro ngui di, da pe. Da sô wahu, oto, da no su do. Cuk, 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 cuk. Te hi ãne si tô, ãne hi si tô wa. Cuk. Ma tô imbu tô imbu te hi, ai te hi. Wapari ri ni, wapari ri ni. Ãne ndo mro. Tô mo mene mera oto. Wa mene mera ta za. Da za te za nima hawi. Nima hawi hã, pati ma hã za wa, ware wa tã, pitu re be. E 'ri mutu na sutu. 'Ri na sutu õ di. Te bâ ãne si, ãne ta mo hu wapti. Ãne ta mo hu bapti. Manda pria imre me wasati. Te bu mro di hã. Tota hã. Te rosata'ri õ, te rosata'ri õ. Waza'u, waza'u pete di wama rupredu wama mno da hã wa. Wama bu mro di ni. Ta wa ma te predu mri wa, wama ro di. Ta nimosi, tô wa hã, nimosi ni he mo na mono õ di. E warazu ne uwari. Õre poto tem re warazu ré ma. Ĩza'u ri ne ma si ĩhi ré. Tota uta. Ĩsi amoro wamri wa, e wara. Ĩmoro wamri tô hu ri wa, e wara. Ramni si umuri wa. Wa re, hu ri, hu sa re, a hu sa re, a hu. Wa norĩ, wa ha tô. Wa ha tô niha. Huhi. Huhi ĩpotozé. Ãne ani wa. Sõrepré wa tô marĩ ãne. Huhi ãne. Ãne, ãne. Ĩpotozé uptabi hã. Te ritumri na, ritumri na rowamri. Ritumri na rowamri. Na bu tapari ma tô hã tô duré hã ritumri pari arumi popani wamri. Tame, tame wa hã ĩpotori. Ĩpodo wa hã. Tame ĩpodo. Taha wa, wa ãne hã te bâ, wahâiba, Âwawẽ, Âwawẽ, te wahâiba hã robaba di. Te hã wa hã ĩte si, wa tô, siré bana, ĩwasi wamri za'ra mono. Siré bana ĩwasi wamri za'ra mono. Wa ãne hã tô, duré tô, tãma ĩhâimana ré wa, wa. Tãma ĩhâimana ré wa, wa, Âwawẽ. Niha, siré wa, wa norĩ hã, wa hã, Âwawẽ. Ta Âwawẽ te tô, ta hâimana ré ni, wahâimana. Niha, da'uzu da wa. Niha, pire na tô uzu da wa. Ta za hã te niha a norĩ wa'wa, asimi ro hã da hã, a'uwẽ, a'uwẽ nhimi ro hã ta za, siré wa, Poreza'õno, Âwawẽ. Wa norĩ ré hã, Nozâ'u, da norĩ ré, da'uya da'õ ré, danhitu wa ire. Da'usi na si, a'uwẽ wi ude no na, wa, da'usi ré, danhitu wa ire wa norĩ hã, Nozâ'u. Nozâ'u mono wa'usu ire. Taha wa, taha wa, wari hã, ãme, niha romnhisi hã, ĩwaptã zé mrina rosu, Êtẽpa ori. Niha, dapo're wa'u, dapo're wa'u mono da, wapo're wa'u mono da, wa te 're sihiri za'ra mono, wedehu, dapo're wa'u, dapo're wa'u mono da. Ĩmarĩ da, danho're da, dasipo're wa'u mono zé. Niha, uiwede da, dasipo're wa'u, dapo're wa'u, dapo're wa'u mono zé. Danho're da, dapraba da, du da, niha. Danho're da zama ubu niha da, wedehu wa te, da te dasima ĩsihiri za'ra mono zé, dapo're wa'u. Dapo're wa'u motep da, dapo're wa'u mono da, ma dasipo're wa'u mono zé, ma ĩwasipo're wa'u mono zé, ram na zé. Hã ta, rasu, rasu ĩsisi su'u zé. Ĩwahi su'u zé, rasu. Sitop su'u zé. Sitop su'u zé, rasu. Sisi, rasu. Ãne wa, niha. Dasipo're wa'u motep zé, ram na zé. Po're wa'u motep, dapo're wa'u motep na, ĩsisi zé, ãne. Da tô aimawi wamri di. Niha, e ho. E ho no, ãma ma rowasu'u. E ho hã. E marĩ da hã. Nara da tere hoi pa. Ãne tô wa norĩ hã, aimawi da tô ré wama ĩhâimana ré. Wa te ãma 're roti za'ra mono. Taha wa za ma rowasu'u. E hopari ma hã. Tô ĩ'rehi na, tô wawamri wamhã. Ãne. Ro hã wa te 're manharĩ za'ra, ãne, wa te 're manharĩ za'ra. Ãhã wa ĩ'rehi. Ma waihu, ãma waihu wasi ma te 're, baixa nho u si 're tô hã, ĩ'reme mono bâ 're, ãne 're wa hã, sapo, né, tô. Niha ĩ'rehi na hã, oto za sõprosi'u, za aiwatobro aba wamhã, ãne. Ãhã, manharĩ wẽ za'ra wa'aba da. Niha oto sõprosi'u hã, da'ãma datob'ahâ za'ra mono na dâ sina, ãne, aiwapsi na si aiwẽ za'ra wa'aba da. Ãhã, dato pi'õtomo u hã, duré dasiwa, marĩ hã manharĩ õ wa, za ãma pibui pese za'ra wa'aba, za ãma pibui pese za'ra wa'aba, za duré aiwapsi, asazi za'ra wa'aba hã, za aiwapsi, za na si aiwẽ za'ra wa'aba, sõprosi'u hã, oto da'ãma datob'ahâ za'ra mono, da'ãma dâ zéi wa aiwapsi hã, ãne. Ãne wa tô, niha wa ma purepui za'ra wa'aba, za aiwapsi. Za na si aiwẽ za'ra wa'aba, ãne. Vamos de agro, a gente, aqui também, ó. Ore, ati breri mono wa, wa za ãne waihu'u, wa za ãne wa, niha wa su nuri ra mono weti na, ãne, tô. Uzeri ata asu sawi wa'aba da wa za ãne ãma waihu'u. Ãma waihu'u wa tô ãne indu si aihâimana aba wa. Ãma na polisi da aihâimana neri õ ma. Tate nasi ra ba wa hã. Za bâdâ za pibui wa'wa. Ri wa tô, ãne, oto tiro pe ba mono. Sera u mata yo pre mono da wa. Ne ãma waihu'u wa. Niha pori le ne ni mahana. Wa i ta mono ri. Di da pori ro si ra mono le ne. Tô, ri hã. Tô a'uwẽ siré, tô wa marĩ hâimana ré ĩma mono, hã wa, wa za ãma, wa norĩ hã tô, wa marĩ wahâimana ré mono hã tô, wahi'rata norĩ hã tô, te ré ĩtabu mono za'ra wanhihudu wa hã, wa hã za, wanhihudu ma, za wa te ré romadâ'â tô ré, za wa te ré romadâ'â tô ré, na hã za hã tô, siré ba norĩ ma wa'upai wa, marĩ na, timreme na ma wa'upai wa, wahi'rata norĩ hã, te ré bâ mono za'ra ba mono za hã, ãhã te wama sa'rese ba wa, timreme na wa'upai wa, ta wa tô, tô hã, da ba norĩ, za u tô, wanhihudu ma za ré wahâimana tô ré. Ta za hã. Ati simi mati ara mono za hã. Ta za tapi uriwi. Tahã. Ai pudu, bata tipra. Pu'u, pu'u. Nabâ. Ai hâ, tu, ai hâ. Te bâ, hã te daza'u. Bate hã marĩ da pibu era. Uyu de hã. Daza'u hã wi. Somo. E mane sa uri era wa. Taha ta te za. Mane, taha ta na pibu era. Ni sa uri era. Bâ. Sa'u. Wa pãne ti wapju. Tô õ me no. No, pra. Tô na tô pre wa tô bro ri da. Pra, piri wa pra. Nio. Uiwede ĩ'ra si'ra mono, tô mosip u tô ni. Pra. Tô mono tô pre wa tô, pra. Tô pre wa tô. Norop tô. Hâi bâ hâimani. Norop tô. Ti mara. Ti'a wa. Bâdâ wa tô. Hâi wa da tani ti mara e puta ra mono bâdâ wa tô. Na ti ro hã. Dai ri ana, marĩ dai õ di, oi'ó da wa, wanhihudu da hã, ãma sada marĩ wanhimro za'ra. Ãma sada utiré ma wa mani, wanhihudu mono da. Duré hã, dato da, uiwede da. Wasa'amo mono da wa, wa te marĩ roburi za'ra. Ne omna ma inda ya. Dato da hã, marĩ hâimana za'ra mono. Dasa'amo mono da hã, wanhihudu mono da. Wa arada wa. Wa te ri ma wa mani, abazi hã. Ne omna ma inda ya ni wa. E sena tihâ ĩ'ra, simi da dute wa hâri õ. Sa ĩ'ra wa tô wa te bra za'ra. Ri wa, mãe da ĩ'ra wa. Ni ana omna. O bura, abaze da zama te ãma wa uru da hã. Wete wa ma abduri za'ra. Wete wa ma samra. Ri wa wa tô. Tô ãma. Mo te 'ri robu'ri za'ra, mo te 'ri robu'ri za'ra. 'Ri wa tô wa 'ra mono da hã. Ma 'ri wanhimro za'ra, ma 'ri wanhimro. Te pawa za'ra, te pawa za'ra. Ne omna ma, ne omna. Hã na si õ di duréi wi. Waru da hã, wa dama simro za'ra. Wa dama simro, wamama tô hã. Wa du'ra da, te wa za, wa za hã. Te 'ri ma wamani, te 'ri ma wamani. Dai siti. Ada supri. Waru da hã. Ãma. Itô za ramu dõ za te hã. Tasi tô watari aba ni hã. Ani mi hã, pere ono. Õ ni hã, e wawẽ. Ãne. Te roha di hâi boru tawi ma. Ãne. Wa tebâ ma ahâ pra hã. Tebâ ma ahâ pra ni hã. Wa ni tu norĩ wa. Tebâ ĩ'ra hã tebâ. Ãne ma ra ma re wa. Ti za ma pipi si wa. Ma pipi si pa mo. Duré ĩna norĩ hã tô uiwede. Uiwede te te 'ri hâiba. Aiwa situ'wa badi za, aiwa situ'wa ba za. Na za aihâimana wa. Ãne mi zawi wa ba za ni wa mo wa ĩma pui wa. Te bata u pra wa pa mo no wa. Ta ti tô mo sô'ri õ da'ri hã. Wa mo. Ĩhe, ãne ãma ra ta hawi hã. Da tô hã za te wasu'u ma za ni hã. Wa za hã te mreme, wa za hã te mre hã. Hã mu za ma. Su'u ma za tane tô wa norĩ mre wasu'u ma za ni hã. U're hi na wa. Su'u di ba. Ti rowa no su'u. Ĩ prédio za ma wapẽ ni. Ĩsra na no u i za ma ĩ ti ma. Wa ma era ĩsra na wahu u za na. Prédio ni se hu se. Ãne si te tawi wa wa zire za'ra ĩzire. Ĩno si e, ĩzeri na ai mo. Tanu wa, toma za. Tamo, tamo, tamo. Tanu wa. Tanu wa. 'Ri da tô 'ra mono. Nimomo 'ri dahâimana 'ra mono. Da tô 'ra wi da tô. Da tô 'ra wi dasiwa buré. Da te 'ri da sabre 'ra mono. Wahâimanazé bri ma da tô mono. Ne hã te, da te 're sãmri 'ra õ, aibâ hã, wa wana ré hã, da te 're sãmri 'ra wa'wa. Duré tô wa norĩ hã poto te hã. Te wa mrimi prãti te ãne. Wa tô wasété're wamhã ãne. Duré wasai pese õ ré wamhã, rosãmri da. Ãhã tô, dari'ti hawi, dari'ti hawi te, ni hã aibâ hã sima sipese za'ra, rosãmri da hã, rosãmri pese da hã, duré tirowapari pese da hã. Ahâ prére ta hã, wama tinha ãne te. Ahâ prére sõ wa. Wasiwai õ hã, wasiwai õ hã. Ĩnhi'ré hâimana. Ahâ prére sõ wa. Wasiwai õ na. Te ĩnhi'ré hã. Za, za, na tam. Wa vida tô ma za. Te ãne te ma za siré. Te ãne te ma za si ta. Te wasiwai õ hã za'ra. Tô ahâ prére hã. Bora te tô si tô. Mi tô. Ĩhe hã, niha, wa hã, niha, awẽ siré, toro sture. Ma hã niha, wahita, höimana niha hã, dato ire hã, ma nharĩ re. Niha, oto ma nharĩ wa. Niha, wa norĩ hã oto ma nharĩ wa. Niha, pi'õ da, ri wa höimana ra mono. Ta hã, wa hã, niha hã. Pi'õ hã, tô tinsi da hã, te höimana ra. Tô õ reheda, oto ma nharĩ wa. Pi'õ dato na roti wa. Ta hã, niha, oto ma nharĩ wa hã, wa höimana ra ri ni. Ãne, tô, niha hã, waradzu wa, wa mi'ré, tô, wa nihudu norĩ hã, marĩ da nhopré ba mono da hã, wa ma sitebri, wa ma sita, niha hã, marĩ da nhopré ba mono da. Wa. Mana, mana. Ta hã, oto mo wa. Tô, tô. Né, di. Nhâm wa. Ta da hi na te da na ri na wa. Ore, te ba o pai de. Ta damreme te za tei du. Para ne hã. Wa isisi re ãne hã. Ma suri ma hre ba mono za ãne ne hã. Te asi pewapa na ĩsisi hã za. Dahi marĩ da tawa tali papa. Tele marĩ, ta si tom na pari. Na ba ta tô, ĩna mama, tô, ore. Tuli wara na. Edi hã ĩwamri hã tawamhã i ranui hã. Re, tô. Tô. Inda tãma wajari. Tãma wa. Edi bö. Re pre. Oma ita tawam na. Marĩ, marĩ. Iwari ore di. Ya, yo. Inda, ĩwẽ da basa. Mare ãde. O toma huru, ta ale te da te ra, o toma huru. Dora. Ãne ja ju wa ta tu no. Ãne ja ju. Ai sa wa ta no. Ai ja. Pedri õ no da marĩ wa. Pedri õ. Imo pedri õ no ti. Ti dem de. Ãne da. Marĩ ma ja. Pedri õ no ni. Pedri a he ju ri ho re o re. Ti wa ho re ti pedri o re. Niha tô. Tô u'uti, tô u'uti. Te 're ma ĩ'arĩ za'ra, te 're ma ĩ'arĩ za'ra. Niha hã tô, niha hã, ro hã tô romnarĩ dahâimana za'ra mono hã. Ro tô tãma 're ru za'ra, tô tãma 're ru za'ra. Tane hã, tane hã te za ãrĩ hã. Ãma, ãma. Tãma tô romhâimana wa, tãma tô romhâimana wa. Hã wa tô, te za tô, tô. Niha hã. Za tô. Tô a'uwẽ ma si na, a'uwẽ ma si na, 're romhâimana mono na za tô, tãma tô romhâimana wa. Tãma tô romhâimana wa. Za tô. Ei, da, ha, ma, ha, re, zamri, ha, wa. Wa, wa, si, wa, da, ya. Wa. Wa, wa, si, da, zamri, ha, wa. Hatu ram, ha, re, de. Zé da 're mono hã, ãne hã duré tô, da'ĩmi'ãhute. Pé duré romhâimana tô, ãne wama tô, ãne na te we, a'uwẽ hâimana zé hã. Wama wẽ õ, zé né? Wa te mo uptabi 're mono õ, zé né? Te tô, yawi, ãne te sima wabzuri, wa ropto te hã, ãne wa tô, niha wahâimana zébré hã tô zadu. Te 're hâimana 're, te 're hâimana wẽ di, ãne. A'uwẽ, zé né? A'uwẽ, zé né, tô dahâimana zé hã si'utõrĩ waihu'u õ di, ãne. Si'utõrĩ waihu'u õ di. Wahâimana zébré, ãne. Wahâimana zé mono dâ sina te warazu hã za. Wa ĩ'õ 're te mono, zé né. Wa ĩ'õ 're te mono, zé né. Wa za tô. Ãne, wama mono ni pai u hã. Ĩbâ da tô hã sarta waihu'u õ, zé né. Za te ma wa te tãma ma. Robri hã 're waihu'u, ãne. Niha wa ma, tata wa hi wa da u ya hi ma ma mi mi ta mo ya hi ni ni wa, so so mi ta wa hi wa. Wa ho na. Ita ni ma mi ta ha. Ra na ta na ita. Ita ni wa ta. Marĩ waihu'u, warazu hã, buré pese tô wa ĩ'õ 're te mono, zé né. Wa ĩ'õ 're te mono, zé né, wa za ãne tô, marĩ wahâimana, tô wama mono ni pai u hã, ãne. Ãta tô, niha wa hã, niha warazu ĩprédu mi, né. Apâ dahâimana zé wa waihu'u, ãne wa ãrĩ hã tô, hã 're, niha pimetel 're, ĩhâimana na, roti'wa na hã. Buré pese da tô mono bâ. Warĩ si wabzuri, ãne. Warĩ si 're, né. Wahâimana zé sawi wa, sawi te, ãne. Wahâimana zé aima wi, da te õ ma ipatõ wa. Ti'a, ãne hã tô aihâdâ norĩ hã, za ma dahâimana wa za, ãne. Za ma dahâimana wa, ãne. Ãne, ãhã, tô ĩbâ, ĩhi hã, a'uwẽ siré. Ĩdaptoba mono hã, da tô 're ta wa hã, tô ĩbâ. Ma za wa wi te aibâ ba wa'aba ni, ãne. Duré. Taré wai ãne, animi wara aba mono wa. Õ na 're asamarĩ aba. Ate waihu'u aba hã. Te waihu'u aba hã. Ãne ma marĩ wa. Ãma ro waihu'u wa sẽnhe na. Sẽnhe na. Wa te za, za tãma hã wa'aba ni. Ate za si wa'aba tô. Taré honi hai õ 're ba te za. Za aibâ norĩ hã, za si wai 're tô, ate wa tô 're wa'awa za. Tô wa tô za te, sinarĩ, sinarĩ na. Te manharĩ wa hã. Hã, ĩwamri õ di. Dahâiba ré nhopa na ĩwamri. Dahâiba ré nhopa na ĩwamri te. Te wi hã, aihutu ré wa'aba, aihutu aba. Ãma manharĩ wa. Ãma manharĩ wa. Tô, ma ahi te upâ. Ri wani wari a'ra mono, ri wani wari a'ra mono te. Te hã, aima aipadâ wa'wa, aipadâ wa'wa, ma dâ zawi wa'wa. Pa, hâni nho'rabo wa, marĩ a'ra misi, su'waipo wa'aba õ di, su'waipo wa'aba õ di. Ãhã, za ma. Za pibu pisi wa. Pibu tãma si pisi wa. Tãma si pisi uptabi wa. Bâ ré wa. Mudinho po, Tercio Simon wa, wa si tere ne za. Za. Tãma si prei wa, tãma si pisi uptabi. Tãma si pisi uptabi ta. Niha. Ropto waihu dipsu. Asim poto ni prei wa bara na. Insiriri hã. Insiri tãma dâ zawi ba õ di. Za tãma iptom si prei wa'wa. Tãma si prei wa'wa. Za, ipé za, amo se poto wa. Amo se poto wa. Ma tô dai burari, ma tô. Ma tô ĩ'urari, ma tô ĩpoto wa. Ma tô ĩpoto wa. Ãne niwa, ãne wa, ma tô za. Duré, ĩ'upini ro, ĩnomrori te. Ĩprédu wa, ma dahu uwari te. Dahu uwari te. Ãne si, tâibâ. Tâibâ.